Mano cugi yelo. Cï jwøk a wä yudi gen, pïr piny kì thøø, kì dhäl gøny. Wuö wïy wøn. Yïn jwøk men-a ngäny a pedhø ji. Yïn pyëw yi pängø yi määdø ki bër dhanhø bënn køn. Yïn a cwäjji dhanhø ba kïddi. O yïn a cingi ba yïj ki bër dhanhø bënn køn kì kömi piny kì kenyani. Ba pwøj en a döggi yïn kipe cyäng menani, kipe bøli kenyani, men-a nywäg yan ki nyiimïa kì yïëy kì bøli kenyani. Ya kwäjji wuö wiya wiy yïj jyäägø kì yij gwøg men. Wiy yïj jyäägø kì yij nenna. Wiy yïj jyäägø kì yij rumma. Wiy yïj jyäägø kì yij leba. Ka wiy yïj jyäägø kì yij rumma gen, kì yij nenna gen. Yïn a Yëso Krïstø wë. Amen. Yï madh yan kì ri nying Yëso Krïstø wë, pwøj ba møgøn, ka dhwøng ba me, ki bër gwøg mi køn, men-a be køn acwøl gø wa, o wa cwøl en, e da gïjø ma omø ke tyënyø yï køn, men-a kïdhi wa be gwøg. Jammì møg-a kïdhi be gwøg nyig jwøk. Dhanhø men-a bï yï Yëso Krïstø wë. Jammì møg-a kïdhi be gwøg. Jammì møgani ge ba pyël. Kì bang menani, ba gïjø me bër gø tegø kinni, o en döggø yïn pwøj. Wör men-a lïng wa anana, ba ken, kwøbbi jwøk dwaddi pwöny. Kwøbbi jwøk dwaddi pwöny. Kipe kinni keny-a wum ge pwöny. O bëëde e pär ki gï cam, men-a cïb bøli ji, me yïge dë käj. Käng-a bëëde kinni yan ónywägø ki yïn, ya dwaddi köbbe kinni gwøg menani, men-a gwøg ya en, yöö men-a cäg en, ki cung men-a cung en kì cyäng møg-a pödh. Kipe kinni, ya cäg-a ki gwøg men kì lany nyiimïa megø, ma bëëde nyi rängø ki jammì nyi gwed yan. En a köbbi yan kinni yïn a mal jwøk. Gwed møg-a nyi gwedi ba gwed, pädhi ji bënn a nyi räng. E de, a ba göög yïn ki men-a ba cwag, men-a nyi gwøg kì WhatsApp. O nyi ör yïn, o yï de yöö me lïng ji ki wöödø menani e ba cwag. A köbbi en kinni døøj. Ya bëëd e yij ceg-a nëën. Kì bang cyäng, kì kwøb møgani, nyiimïa megø lunyi bëën mal ka ya gwäjji en kì wëy en ka ya köbbi en kinni mal jwøk. Yï de ba göög yïn ki video live. E wöödø men-a nuddø yï a ba nywagi ki video live. A köbbi en kinni menani ba ryew kwøb. Da dhanhø ma kwöngi yan ki köbb, o yïn ba ryew gen. De gïj menani, a yïëy yan kinni gwøg yan. De gïj men nënn yan. Ba kinni, ya dwaddi yïdø ki jahaz men-a yij cïb telefon. O yï de yöö me göög yan kì gwøg menani. A köbbi en kinni ba lidh jahaz menani nyi ngew ka adi ka ya köbbi yïn. Ya gøj pödhi rïp, ka da ómïa ma be nuddø okuni, ba bängi jwøk me pwönyi okuni, ka köbbi yan kinni ba wiy kedh ba lidh jahaz menani. Ka lidhi gøn, ki dyër, nyaanthïn menani, nyiimyëë menani, ar ba gøn, ka ngïnyi menani óren yi nyelani, omyëë menani kì pödhi rïp, ba 300 dolar, kì bøl kenyani. Wun a pödh, wun a 2020. Ka gïj menani óren, bene gïj menani en a cagg-a gwøg, men a nuti dicyängtïn, a cunga kì bøli dicyängtïn, a ya nywag wöödø ki yïn. Kì cyäng møg-a pödh, ya kedhi yij mutamar, ma mägø ki cyäng áryew. Ácäg yøm cyäng gø ákyel, gïti cyäng gø áryew. Ábëëd e ba mutamar me myër car. Ka ya dwøøg e pyëw-a medø, kipe kinni yij mutamar menani, ya yïddi ki nyiimyëë bënn, møg-a pëthi gen di kwøbbi kinni owönni jwøk. Yïddi yöö me mëggi ji, me pwönyi ji. Kipe ba arebø ji me run ki ban. Tyëng man ki jøgi cøw. Mutamar menani ba ji møg-a nudø kì kengi jwøk ban. Gen-a cwøl, kwan ji ábëëde wäthi mi wïj da 80. Jal dwøng men-a pwönyø kenyani, ba jøgi døng-a yøw, a bøn, ge kääl Ethiopia, nyel ákyel ba jal Eritrea, o nyel ákyel ba jal Ethiopia. Jal-a ba jal Ethiopia, en run gøn ba 72, kì rëy gwøg jwøk. Ácwøl yi jwøk e wun gø 16. O en ka cunga bøl wøn kì wun gøn, wäthi 72. En ákööbø ki kwøb me ngeny. Ya dwøøg kì kenyani, ya yïddi ki cïj me dwøng car kinni jwøk ka cwøl kø dhanhø, da gïjø me dwaddi en kïdhi be gwøg. Kì me dwaddi gøggi ji, kipe jalani, ki omen, menani kì yïëy ge bï, o ge nywäg gen ki wöödø, ki ji møg-a nudø kì Juba kenyani. Gïj men-a cwöb, kì cyäng gø ádäg, a yøl yøm arba, jahaz men-a kwøb yan a källi pödhi rïp. Jahaz menani da medh, ma bï, ka medh men-a thïn-a nudø ki yan kyal. Film me gøg ma yieb en. Kinni o, omedh møgani ge nënni gen ki film men-a nudø yi wëyni. En ka kedhe wäg ba kinni, telefon, ki jahaz menani, ATM, telefon, shasha mi gøn átur. O gïj men nyi ngabø telefon gïni thyew átur. Kì kenyani, menani ba gïn-a cwöb. Gïn-a cwöb ge kinni ya tøg kì lany kì cyäng møgani. Ya kööb kinni ya käbba ki cyäng, o ya bï ya bøli jwøk kipe kinni, o gïj menani thøgø ya byan. De käng-a bëëd cyäng møgani okwany yan, da nyiimyëë me nyung cwøl-a Boronika, áköbbi yan kinni, keløg yodi yïn ya tøg. Yan da gïj men gwøg yan, ya da cyäng ábïryew, ya obëëd ya tøg. Áköbbi en kinni, á ngø anud, yï cuggi ápyëj, ba ngø anud áraj. Áköbbi en kinni, møgani, gwøg jwøk, ba cuggi cungø yïí. Kipe kinni, gïn-a ácwöb en, ba liny, o gwøg jwøk, ba cuggi cungø yïí, yï dwaddi pödh bøli. De jammì møg-a tør, yöö kuny gø yiel yan. Menani ba gïn-a ágwøg nyiimyëë menani. O kwøb mini ge kwøb yan ka pe kinni ya, wänyi jwøk ca wa ki cägi kinni, e gïj men-a ámuujø cingi kinni kiëj, e ko wiy yïn o ngijø cingi cam. Kwøb møgani ge kööbø ka beri ji møg-a nyi göög. De ji møg-a ágög. Kwøb møg-a ákööb gen. Ba kinni, gïn-a ágög gen. Gïjø men-a ágög gen. Gen a lunyi gïjø menani ki nyodhø. Gen a lunyi gïj menani ki thyerø. Gen a lunyi gïj menani ki nyudhi ji. E gïj men-a ngan-a ágögg kì wänyi jwøk. Yï ngan-a ágögg. Gïj men-a ágögg yïn. Ba kinni, ba yïn a dwaddi. O gïj menani thyerri yïn. Yï ngan-a ágögg. Gïj men-a ágwøg. Nyudh ba gïj mø dwøng car. Bene pwöny men-a nuti kì wänyi jwøk. O møgani ki kwøng-a miye, men-a yij gø kääl wa, ba kinni, Cøl nyi ca kwøbbe kinni ya, dhanhø bïnyi pwøj kì bøl gøn. Dhanhø bïnyi pwøj kì bøl gøn. Menani ba yöö men-a kääl kwaay mal yi kwey gen, menani ba yöö men-a kääl wøng yi wøng gen mal. Kì bang menani, en a yudø yïn kinni, keløg may, wïy ogöggi yi en ki gïj mø dwøng car, ki gïj mø døøj car, bong pwøj me döggi. Wïy keløg ogöggi ki gïj mø dwøng car, ki gïj mø døøj car. Bong pwøj me döggi. Ki pa ngø, ki pa kinni gïjø menani ba cïbø kì kwöng, o gïjø menani nuddø kì pëthi ji, kinni dhanhø bïnyi pwøjø kì bøl gøn. De wöni jwøk ca wa ki köbbø kinni ya, e pwøji dhanhø kì bøl gøn. Bøl keny-a ágöggi yïn yi dhanhø ki gïï piny. Kì bøl kenyani, döggi pwøj en thyew. Ba kinni jwøk ki re, döggi yïn pwøj thyew. Kì bang menani, yïn a Bibiana a nuti kì lany kenyani, ki Teresa, ki ji møg-a ba nen yan, wu bënn, wu ba pwøj ya, ki pa nuti wun kì lany kì bøl kenyani. Ki Boronika, yï ba pwøj ki pa nudi kì lany thyew. Eliya, yï ba pwøj ki ber nudi kì lany kì bøl kenyani. Wa dwa dïdø ki bëëdø mi pwøj. Thyër pwøj kì yij bëëdø miye, ba gïjø me ber gø teggi car, ba gïjø me ber gø teggi car kì yij bëëdø miye. E wa tyëng-a áyïëy, bene wa onyudhø ki bëëdø mi Yëso Krïstø wë. Yëso a kwøb-a pwönywa en. Ji me gïïr nut ma pwøj en, da ji ma pwøj en, ji nut ma pwøj en kì yij jammì møg-a ágøggi en. O menani, en a nenø yïn kì yij ka waj cyäng. Kinni, keløg yï ogöggi en ki gï piny. Keløg yï ogöggi wä ka waj ki gï piny. Walà nyi ka waj ki gï piny. Kì pyëw gøn gïn-a rømmi en, ba kinni oköbbi yïn kinni, thank you. Shukran. Menani, ba gï piny ma yij gø kääl ge mal. Kì bang menani, en a bëëd nenø yïn kì yij bëëd gen. Acang-a nyudhi yöö. Acang-a köbbi yïn kinni gïn-a pyëj-a ba gïn. Yï ca köbbe kinni, thank you. Menani, ba yöö a kääl ge mal. Ya dwaddi yï köbb. Kwøb møgani, ákääl gen kì wänyi jwøk. Kipe ji møg-a kääl cigg møgani. Ayudø yïn kì ngyëny men ba gwed ba dollar dicyäng ca gwed yï kinni. Ngädhø mi wøn, ya yij jwøk. Kì gwed men e ngyëny mi gen. Da gïj me ba gwedø, gwed me ba gwedø gen, kì ngyëny mi gen, kinni ngädhø mi gen, ya yij jwøk. Yïn, gïn-a köbba yïn, kang-a be wøn ócøg nywäg ki wööd men. Ba kinni, yï dwaddi dïdø. Pwönyi rii ki döggi pwøj jwøk. Pwönyi rii ki pwøj ji kì bøl keny-a ágöggi en, ki gïn-a ágwøggi en, men-a døøj kinni ge pwøjø yïn. Acang-a cïj, men-a cïj kì yïn. Acang-a gïn-a ágöggi yïn. En a kømmø Yëso kinni, men-a ji møg-a nen wun ki pï yøw, kì kab, ki nying-a, ba kinni kööge mi gen kì olääny. Menani, ba kööge menani keny-a, men-a kømmø Yëso kinni kì olääny, menani, ba döggi pwøj gen ki ber gïn-a ágwøg gen. Pwøj wiy kääli mal, kì yij bëëdø mi. Cang-a nyari men-a thïn. Pwøj. Kì bang gïn-a nyi gwøg en a døøj. Acang-a da gï piny men-a ótyëny en, men-a ógwøg en ni ka rømmi yïn. Köbbi kinni ya døggi yïn pwøj. Kipe kinni gïn-a ágwøg yi dicyäng, en nuti pädh, da cäng men obï, ogwøggø yïn ka opädh. Dhanhø men-a ágwøg yi gïn-a ágwøg en, ágwøg yi yïn. Døggi pwøj cen, ka jwøk pwøj. Bene gïj men-a nud, ba cïï ce men-a, gïj men-a kwøb yan kang-a be wan wë ceg nywag ka ki wuöd mi dicyäng tin. Ngan ocu aur wuar kan. Keløg wur menani, bøgø yï, dødwaddi yï, wucug ya ki origin. Wuöd men-a gø nywägø wa ka bøl kenyini, ya yij wäny men-a cwøl-a Mak, kwan møg-a nyingi dadar, 10, ocäg wa ki rang kì kwan møg-a nyingi thønh 17, gïde 31. Yï døøg ba rang kwøb møgani kì yij wäny menani. Ya ca pödh ba lwøb gen. Møg-a kwøbbø e, møg-a nudø kenyini, e Yëso ábï wäg, e ca cädh. E da jal-a megø ma ábï yïëy e ca yïng. E jal-a megø ábï yïëy e ca yïng. E keny-a áwänh en kun di Yëso Krïstø wë. E ka ácunggø rumø piny kì bøl gøn. Ka jal pwöjø ka Yëso pyëj en. En, Yëso ápyëj en, e cunggøn ba rumø yïëy yi piny. Pyëj mø gøn, ákööbø kinni, jal pwönyi men-a tïrø, á ngø gwøg yan? Á ngø gwøg yan, kipe kinni, o ya yïdda ki nënn-a thee? Meni ba pëj men-a pyëj jalni. Aløg mø gøn Yëso kinni, ápøngø cøn, a cwøl yan kinni ya tïr. Yï köj wøw kinni ba dhanhø ákyel kedi atïr, a yøl jwøk. Menani ba löng-a aløg Yëso. Cyëggi jwøk ge kööb adi? Cyëggi jwøk ge kööb adi? Ba kinni, yï ko røng, ko røg ka cwög ki man, yï ko negø ki dhanhø, yï ko kwädd, yï ko cwääg ki gøny, mø ba gøny pyed. Dhanhø ko gïï gøn ko kabbyin. Ka mayi ki wïy wør. E keny-a álïng møgani jalni, gïj men-a løøgø jalni, ba kinni, yïn a yøl jal pwönyø. Kwøb møgani bënn, cigg møg-a kømmi en bënn, ba kinni, ge ámïdh yan, e ya nuti thïn, møgani ge mïdh yan. E ka Yëso lidhi yie, kì nënni määd, ka gø mar en, ka gø köbbi en kinni da gïj ákyel, Da gïj ákyel. Me gïj ákyel nud, mø dwaddi kinni ógwøg yïn. Kedhi ka jammi ngew ge wäg, ka nëngi ji møg-a nyingi can. Nëngi ji. Jammi kedh ka nëngi wäg. Ka nëngi ji møg-a nyingi can. Ka yïn, nëngi ji. Kipe kinni obëëde, e yï da köögi. Jammì møgani, obëëde yï da köögi kì lägø, kì mal. Ka yïn, bï banga, e yï tïd yïn a riw møgi. E yï tïd yïn a riw møgi. Bï banga, e yï tïd yïn a riw møgi. E ngø gwøg jalni, ba kinni pyëw a kïïm, ki kïïm mø dwøng car. A kïïm, ki kïïm mø dwøng car. E ngø gwøg en, ba kinni a kïïm kì bøl kenyani, ka lïnggø møgani, ki ber kwøb møgani, kwøb møgani kääl a kïïm yie, i bëëd gøn. Kwøb-a kømmi Yëso, ka lïnggøn, kwøb møgani, ge kääl a kïïm. I ka en, odhwödhø ka e kedh. Dhanhø men-a bï ca yïnge tin. Ka cung rumø piny. Keny-a óme lïnge kwøb-a köbbi Yëso. Ba kinni i ka e dhwödhø ka e kedh. E yod a kïïm mø dwøng. I gïj men-a wiy okïïm, ba kinni, kì ábëëd e ba dhanhø me yïëde kär me ngeny. I ka Yëso oköbbe kinni ya. Yëso ólïdhi yï ji møg-a ying buti gøn, ki wäd bang mø gøn. Ka gø köbben kinni ya köbbi wun. Men-a kedhi tyëng kär i lägi Jwøk, teg carø. Ka lïng kwøb møgani wädhi bang, gïj men-a rø bï mal kì rum gen. Fatahayyara at-talamidh min kalamihi. Ge göggi ma, rum ge göggi ma pyër, kwøb-a kømmi Yëso wøn, kinni tyëng kär, kedh ge lägi Jwøk. Käl amal wang-a librøw, läw kì bøl kedh ngan kär e lägi Jwøk. Kwøb møgani, ge känø ki rum, kì rum wäd bang. Rum møgani, ge løgø Yëso kì bøl kenyani. A köbbi gïn kinni, wun a yal nyiga. Ya ca wu köbbi kinni, ji møg-a jyäng yi gen, yi kärø mø gen, kedhi gen yi lägø ba yööd. Meni ba løg men-a lögø Yëso. Ka köbbi Yëso nø kedi, i wäd bang-a døg ngäng ki ngäng mø dwøng car. Ka gø köög kinni da men cøn, a men cøn. Oyiel. Keløg bänø, keløg kinni bänø, a men oyiel? A köbbi gen, i ka Yëso lïdhi yï gen. A köbbi Yëso kinni gïn nenø dhanhø ba cug. Gïn nenø dhanhø kinni ba cug. Ba bëëd a nø kì nenni Jwøk. Kipe kinni jammì bënn kì nenni Jwøk, ge ócug. Jammì bënn kì nenni Jwøk, ba kinni ge ócug. Ka rum møgani kømmi Yëso nø, Pïtør a lunyø ki pëj. Lidh pëj. Møg-a ying pyëw, møg-a ying pyëw ki løg. Møg-a nyelni, møg-a ying pyëw ko nu lwänge ki mïdh. Ka Pïtør opëj. Koni men-a de wøn-a. Wøn-a ji møg-a wiy jammì bënn. Ka wø óbï ba lug bangí. Ba kinni wøn. Wø ji møg-a wiy jammì bënn. Ka wø óbï bangí, ngø oyod wøn kì bøl kenyani? Ka Yëso oköbb-a kinni, ya köbbi wun dyër. Dhanhø men-a wiy kal, a wiy nyimen, a wiy wiye, a wiy meye, a wiy tyëng gen, a wiy wädi gøn, a wiy bagi me, ki beri nyinga, ki beri wöödø mia. Onëngø ki me ngeny carø mi, illi huwa 100 di'f. Illa wa ya'khudh 100 di'f. Ki kömi piny menani. Ki obëëd e yie da kal. Obëëd e yie da nyimen. Obëëd e yie da mey, ya mey gøn. Obëëd e yie da wädi gøn. Obëëd e yie da bag møg gøn. O en thyew, da orang. Da orang. Da männ, men-a omani, da jammì mär ji, møg-a ócwöb ki bër gøn. O kì nenathe, obëëd e yï da nenathe. Kì cän, a köbbø Yëso, kinni ji møg-a kwöngø ki cwøl, ji møg-a kwöngø bënn, ge odøg cän, o ji møg-a ying cän, ge óbï mal. Kwøb møgani, ge orangø yïn kì wäny. Gïjø men-a a yï gøn köbbi ya kì kenyani, ying-a e aya 21. Á ngø a ci wangø Yëso? Á ngø a wangø Yëso kinni byel yïn a riw møgí? Ka yï bï bang-a ka byel yï, ka yï kal yïn a riw. A yï kal yïn a riw. Yïn a riw møg-a kømmi Yëso kenyani. Ba yïn a riw møg ngø? Menani ba gïj men-a ying mal. Kujan, yïn a riw møgani nyi rømmi di. Ba orang men-a rangø ji møg-a yïëy. A gajø Yëso kì kwøb møgani. Walà da gïjø mëgg-a ma ci Yëso kì kømmi. Yïn a riw møg-a kømmi Yëso kenyani. Wa ta'al itba'ni hamilan as-salib. Bï luggi bang-a, a yï tyëddi yïn a riw. Yïn a riw møgani, mø-a kømmi Yëso en. Ba orang men-a rangø yïn. Á ngø a ci wangø Yëso kì bøli kenyani kì kwøb møgani? Gïjø men-a kømmi Yëso kenyani, a wangø Yëso ki kwøbbi yïn a riw møgani. Ba kinni jalni, jal-a köbbi ki kwøb møg. Jal-a yï gø di kwøb møg bënn. Ánënni yï gøn kinni ba dhanhø me tïr. Ánënni yï gøn kinni ba dhanhø me døøj. Ánënni yï gøn kinni bong orøg kì yïa. Ánënni yï gøn kinni ba dhanhø me dhiw. Yëso ca en ge köbb kì kenyani, kinni ki dyër yï okööbø kinni, yï ba dhanhø ma mïdhi cigg, a yï nungø thin. De ya dwaddi yï köbb kinni, da gïjø me dwaddi gwøgø kì yï. Kipe kinni, kì wangani, ngan-a nyi tyëddi yïn a riw ba men yø. Á men ngø kì wangani, kang-a bëëd Yëso nuti näg. Yëso yïn a riw nuti kïdhi kömi gøn. Ngan-a nyi tyëddi yïn a riw men-a kì bøli kenyani ba ngan-a ágøggi di. Ba dhanhø men-a ágøggi jammì ri ji. O cay men-a ábï kömi gøn. Cay møgani kööb-a yï kwøbbi näg gøn. Kööb-a yï kwøbbi näg gøn. Ba kinni dhanhø men-a kïdhi be näg. Kipe kinni en ba ngäd orøg. Yëso kì kenyani, ka köbbi gø jalni kinni bï bang-a, a yï källi yïn a riw møgí. A yï källi yïn a riw. Yëso dwaddi köbbi kinni, men-a yïn ki ri. Yï kyëddi kinni yï pa dhø ngäd orøg. De ya dwaddi yï köbbi kinni, yïn ki ri, yï ca bëëd, yïn yï ba ngäd orøg. O yïn yï ba kume ki thøø, kipe kinni da thøø me nut. Kì beri. De gïn dwaddi ya kì yï, ba kinni yïn bï ya. Bï ya. Bï ya kì orøg mi. Bï ya kì orøg mi. Kipe kinni, yan oyiel yïn. Kay, ka köög kinni, wa itba'ni. Yan oyiel yïn. Yëso kì kenyani, ábï be yieli ji, møg-a áyïng yïdh orøg. Bene gïn men-a be bënn Yëso Krïstø wë. Yëso ábï ka ber dhanhø men-a yïng yïdh orøg. Kinni dhanhø meni gø yiel en. O jalni, yï gø cïb en, kinni ba dhanhø me døøjø ki re. Yëso köög kinni, yïn yï ba døøj. Keløg da dhanhø me døøj, ya bëël bï kì kömi, ya bëël bï kì mal. Keløg da dhanhø me tïr, ya bëël bï kì yij läg, o ya bï kömi bënn kenyani. Ya bëël bï kì yij läg, ya bï kömi bënn kenyani. Jalni, nenni yï gøn, e ba dhanhø me tïr. Yëso ca wa ge köbbe kinni, kì yij pwönyi menani, kì yij kwøb møgani. Ba kinni, jammì bënn møg-a yethi ge pädhwa árïji. Jammì møg-a bï kömi bënn árïji. Ba kinni jammì møgani kääl wa gen yïëy. Kääl wa gen yïëy. Bï ya yï gøn. Bï ya yï gøn ka lugwa bang gøn. Menani ba gïjø men-a nuddø kenyani, Yëso kì kenyani kì pwönyi menani kì kwøb yïn a riw. Ba wøng-a jammì møg-a yethi ge, jammì møg-a kedhi be cwöbø ki bëri árïji. De wøng-a köbbi jalni, kipe jalni, á nenni árï gøn, e ba dhanhø me dhïw. E ba dhanhø me tïr. E ba dhanhø me göögø ki jammì mø døji. Nenni árï gøn kinni, ciggi Jwøk omïdh en. Nenni yï gøn kinni bal en löw kì bøli ji møg-a kyeel. De Yëso cay ge köbbi kinni yïn da cay menni kömi. Me cay menani kääl-a näg yïn. De yïn yï dwa bënn ya. Yï dwa bënn ya. Ryeew gen, Yëso kenyani ca kwøbbi thyew. Kinni, yïn, wiy møg-a ba rumi, ka yï bï ya, bï luggi bang-a. Yan-a ya di kun-a kedh, yan-a ya di gïn-a gwøg, yan-a ya di rum mø dwaddi ge, yi ge göög. Kipe kinni, jalni köbbi kinni, e wiy gø jammì gø bënn, jammì gøn bënn. Wen be lugø kì bang-a dhanhø, o kun-a kedhø dhanhø menani gø ki jën. Ka köbbi Yëso kinni bï bang-a. Bï bang-a. Yëso kì kenyani, köbbi kì kenyani, e en ba jwøk. Men-a dwaddi aköbbi kinni, dhanhø bënn gøn, dwaddi bënn yïëy. Kipe kinni, en a ngäny kun-a kedh. En a ngäny kun-a kedh, Yëso ngäny kun-a kedh. Luggi bang-a. Ka köbbi kinni luggi bang-a, keløg wïy, o kedhi ka nya wär gøn köbbi wa nyagø köbbi kinni luggi bang-a. Ka kedhi omedh menani bang wïy gøn, men-a nyodhi kinni, medh menani ngänyi wøw kinni. Wïy gø menani, en a ngäny kun-a kedh. En a ngäny gïn dwa kïdhi gwøg. En a yïëy di gïn-a gwøg. De gïj mø dwaddi yï gøn, ba kinni en løg bang gøn. Yëso ka köbbi en kinni luggi bang-a. Yëso ca nyelni ki nyodhi, ca jalni ki nyodhi kinni, yïn da gïjø mø nu gwøg gïn, kì bëëdø mi. Gïj menani en dwaddi en gwøg yi dicyäng, ba kinni luggi bang-a. Rumi jalni. Rumi jalni pär ki rumi dicyäng ki yïëth me bän. Yëso ápyëj en kinni, á ngø adwat ogwøg yan? Kipe kinni, o ya ónëngi ki köögi. Köögi menani, men-a wiy yan, o ya kedhi läg jwøk. Kì kenyani, rumi jalni, ba kinni en a göögø ki gïïpiny. O gïj menani ka rum gø gwøg. O köögi mi gwøg menani, óbëëde ba kedh gø läg jwøk. Ba en a göög ki ber kedhi läg jwøk. Yëso kyëdø kinni, yï ba kedhi läg jwøk, ki yöö rømmi yïn. Yï ba kedhi yi lägø ki yöö men-a rømmø yïn en. Kedhi yi läg, ba kedhi ka gwøg, men-a gwøgø dhanhø. Gwøg men-a gøggø ji, gøggø ji kì yïëy, ka rummi ge ki yïëy mød. Ka rummi ge ki yïëy. Jamm-a gøggø ji bënn adøji kì nenni jwøk, ba jamm-a gøggø dhanhø mi yïëy. Yëso jalni gø köbbi en kinni da gïïpiny me dwadd. Gïn dwadd-a yï ba kinni orøg mi töng. Yïn bï ya ki orøg mi. Yï ko bï ya, e yï pyënyi kinni gïn dwadd-a gwøggi ba ngø. Kipe kwøbbi läg-a, kwøbbi kedhi läg. De gïn dwadd-a kì yï ba kinni lïdhi yij pyëwí. Jammì møg-a gøggi bënn arij yi ba ngø? Yïn a na yï ba jal kär. O ka kääli kinni tyëng kär, kär, orøg møg-a kwan-a jalni kinni gø bënn gwøg gen. Meni ba gï piny. Bedi ka rumin, jalni kyër kiri, jammì ni bënn, møgani gø mïdhe bënn en othin. Pëj men-a ba ryew gen, en a kïdhi ya ba, ya ka ba kwøb kì ri køn. Ayøle pëj men-a pyëjø yi Pïtør. Ya kwøb ba ying yi wëny menani, ba kwøb me ngeny, me yethi ge ngeny, me dwaddi lwøbø ki yethi me ngeny. De pëjji árøw møgani gen a yï ge köbbi yan. Pëjji men-a pyëjø jalni, ki pëjji men-a pyëjø yi Pïtør. Pïtør, pëjji mi gøn, áyod en kinni, men-a lug yi bang Yëso, lønge áløg yi bang Yëso, men-a yode kinni, da jammì ma wïy en. Aköbbi kinni men-a de wønø, wøn-a wïy jammì bënn, ka wø lugø bangí. Gïjø men-a dwaddi pyëjø Pïtør ba kinni köögi mi wøn óbëëd ba ngø? Köögi mi wøn, wøn a ji møg-a wïy jammì bënn ka wø bï be lugø bangí. Köögi mi wøn óbëëd a ngø? O gïjø menani, nyi pyëjø ki yëth me bän kì yethi yïdhi. Kinni ka yi pyëj en kinni men-a de gwøng gwøg ya cøn en. Á ngø ci wëggi a jwøk kì gwøg menani? Á ngø mëggi a jwøk kì gwøg men-a gwøg ya en? Köögi mi óbëëd á ngø kì gwøng gwøg yi en? Gïj men-a nyi bënn mal ki yëth møg. En a kømmi Pïtør kenni, kinni de men-a wønø, wøn a ji møg-a bany, møg-a wïy jammì bënn, ka wø bï be lugø bangí. Köögi mi wø ba ngø? Bene gïn dwa pyëjji Pïtør. Jalni tïni, ba kinni á ngø dwaddi o gwøg yan, kipe kinni, o ya yïddi ki nënni athe. O Pïtør kenyi ni, pëj men-a nuti yï gøn. I gø, wäd bang-a ácïb en bënn kinni men-a bene pëj men-a ying yï wäd bang, a ying pëthi wäd bang bënn kinni, o de men-a wønø, wøn a ji møg-a alugø yi bangí en. Wøn a alugø bangí ki wun møg bënn. Wøn a ji møg-a wïy jammì møg bënn, jammì a wïy wø en. Köögi mi wøn ba ngø? Köögi mi wøn ba ngø? Gïj men-a nudø kì bëëd mi, e nyi pyëj yïn. Kì de men-a pïd, men-a pïd ya en. De men-a gwøg, men-a gwøg ya en. Ba ngø cøn o ci mëggi a jwøk? Á ngø mëggi a jwøk ba köögi mi gwøngani? Rummi ge nyi kääl ka ge kïdhi kundi kwøbbi köögi. Rummi nyi kääl ka ge kïdhi kundi köögi mi gwøng gwøg yi en. Bene, pëjji møg, rummi wäd bang-a ákäl gen. Dhanhø ábï ki pëj møg gøn, kinni á ngø dwaddi o gwøg yan, kipe ya yïddi a nënni athe. Kipe kinni, o ya yïddi ki nënni athe. Pëjji møgani, ya gøl-a lunyi kïdhi pëj. Kinni de men-a wønø, á ngø köögi mi wøn óbëëde ba ngø? Ji pyënyi kwøbbi köögi. Ji pyënyi kwøbbi köögi. Menani, en a nyi kømmø kì yij ji møg-a jagø kì yij pödh. Kinni á ngø óyod yan kì yij gwøg men-a gwøg wa en? Menani, ba gïj ákyel kì kelli jammì møg-a nyi pyënyi ji møg-a nudø yij pödh. Keløg da kwøbbi mer me nud kì me gwøg. Pëj me ócuggi bënn mal kinni, de, ya óyode ngø? Ya óyode ngø kì yij mer menani? Ji møg-a gø ócuggi rëb, gø ócuggi rum kinni, de yan, á ngø óyod yan kì yij gwøg menani? Jalni, ki wäd bang, ba kinni yïge pyëj gen, kinni köögi mi wøn óbëëde ba ngø? Yëso, møg-a yagani gø óløg en ki yöö meg. Yagani gen en a yï gen. Kì men-a lung-a lugge bang Yëso. Dhäy kinni Yëso, yagani gø wïy en, o ge cöge kwøbbi tyëng käl ge bøgøn. Kipe gen ge lugg-a bang gøn. Menani, löög menani, en kwøb rum møgani ge dhur wäg Yëso Krïstø wë. Yëso Krïstø wë okööbø kinni, dhanhø men-a bï bangà. Dhanhø men-a áyïëy møg-a. Dhanhø men-a áyïëy ki lugø yi bangà. Bong gïj men-a ójädi. Bong gïj men-a ójädi. O bong gïj men-a ókedhi kì kam cinggøn. Ko däng ki tyëng gøl gen. Yëso ca kwøbbi kenyani, kipe kinni, kömi tyëng gøl gen. Kömi tyëng gøl gen. En okääl yi ji møg-a kyel. Yëso ca kwøbbi kinni, wu ji møg-a bï bangà en. Yëso ca kwøbbi kenyani, ba kinni, wu ji møg-a bï bangà. Ya dwaddi wu köbbi kinni, gïjø men-a ókïdhi be göggi wun kì kömi piny kenyani, ba kinni, yï wun óbëëd da nyimïëw nyi mëggu me ngeny. Keløg ba óman, keløg ba yag cwøw. Yï wun óbëëd da wëggi wun. Yï wun óbëëd da mëggi wun me ngeny. Men-a óbï kömi ngø? Kömi tyëng kääl wun møg-a ngäny wun. Kömi nywøl wun møg-a ngäny wun. Kömi wëggi wun møg-a ngäny wun. Kipe kinni ya, gwøg men-a mëgg tyëng-a áyïëy, ba o ji møg-a álääny, dyëg møg-a álääny, o dyëg møgani gø kääl gen yij bag mi Yëso Krïstø wë. Gwøg men-a mëgg yïn, gwøg men-a mëgg wa. Pathi tyëng kääl-a ólääny ki gøje. De tyëng kääl-a gen okömi gen óbëën ji møg-a áyïëy ki Yëso Krïstø wë kì gwøg men-a gwøg wa. Ji møg-a áyïëy ki Yëso Krïstø wë ge óbï kömi tyëng kääl-a. Yëso ca kwøbbi kinni, waddi wun óbëëd ngenyø, kì yij óbëën yïa. Yï wun óbëëd da waadø me gïïri. Keløg waadø møgani ba óman, keløg waadø møgani ba cwøw. Yï wun óbëëd da mëgg. Yï wun óbëëd da wëgg. Ya dwaddi yï köbb menani, ba men-a áløgø Yëso Krïstø wë. Yïn dicängtïn, ájï di a cwøl yïn kinni wïyø. Dha men-a ónywøl yïn, yï ceg-a cwøl en kì yï ba wïy køn. Ájï di dicängtïn, a cwøl yïn kinni ma. Dha men-a ónywøl yïn. Ájï dï dicängtïn, a nenni yïn kinni yï ba ómï gen? Ájï dï dicängtïn, a nenni yïn kinni yï ba nyimï gen? Yëso wäddi bang ge rumø kinni, wäddi bang Yëso ge rumø kinni, lung-a ábëën kì bang Yëso. Dhäyi kinni, lung-a lug kì bang Yëso, áwïy gen, o gen läw gen kì tyëng kääl gen. Yëso møgani gø óløøg gen kinni ba bënn nøw. Ngan-a lug bang-a tyëng kääl gen, ge ba men-a ólug bang-a thyew. Tyëng kääl gen ba men-a óyiel yan. Waddi gøn, ko däng ki waddi gøn. Yëso ca kwøb kinni, yï yan óbëën be dängí ki waddi. Da köng waddi gen óbëën o ji me ngeny. Keløg waddi, waad mi ba meyi, yï óyïddi ki mëgg møg me kedhi kømmi meyi. Keløg wïyi, da wëgg møg-a ókääl yan, men-a ónenni yïn, a yï ba waadø ki wäd gen, men-a óbï köng wïyi. Kì kenyani, Yëso ca ree ki nyudhi ji bënn møg-a cwølli gen kinni men-a ge ba kïj. Dhanhø men-a cwølli ree, kì men-a yan ya ba kïj. Maya áthøw, wiya áthøw, ómïya mø nud bøgøn, nyimïya mø nud bøgøn. Yëso ca kwøbbi kinni, kì riya. Dhanhø men-a áyïëy yan, wëy mø kïj. Møg-a ójag yi këddi bøgøn. Wëy mø kïj. Møg-a ójag yïn këddi, yï ngan-a áyïëy Yëso Krïstø wë, ba kinni bøgøn. Yïn yij ko yöng kì men-a bong ómïya. Yij ko yöng kinni bong nyimïa. Yij ko yöng kì bong wiya. Yij ko yöng kì bong maya. Kipe kinni Yëso okööbø kinni yï óbëëd e yïn, yï da nyimïo me ngeny. Wen-a ápëj ya tïni kinni ájji dï. Ka bëëni gøl gen. Ka bëëni but gen. Ge ca kwøb kì nyimï wøbï, ómï wøbï. Ge ca kwøb kì mey wøbï. Ge ca kwøb kì wïy wøbï. Ájji dï ngø? Ájji dï ngø, dicängtïn, kì pyëwí, anen yïn kinni nyelani ba ómïa? Nyaanani ba nyimïa. Jalani ba wïya. Mey men ba maya. Ájji dï anen o yïn kì nøw dicängtïn? Pädhi wa o ji o käl kam cinge wa, o ceth cinge o bëën o ji møg. Bene gïj men-a ápwönyø Yëso kì kenyani. Kì e gïj men-a gø kööb yan. Kipe kinni ya köög kinni wänyi menani. Gaj møgani, kwøb møgani, kwøb-a ákømmi kenyani, ba kwøb me ngeny, kwøb me ngeny ákømmi kenyani. De wïj tungø. Yethi jama yømmi gen-a ákømmi yan, kinni yïn, keløg yï ba kïj, keløg yï nenni kì yï ba kïj, mey yï thøw, walà wïyi thøw, yï bong ómïëw, yï bong nyimïëw. Ya ca yï köbb kì bøli kenyani. Yëso okööbø kinni keløg yï óbï ka wëggi, ka pyëw wëggi yen, meddi røw mee óyodø yïn. Keny óyodi kì bøl kenyani, kindi da ji møg-a bëëd tegø kì yï gen. Yï óyodø yïn da ji me nudø kì nying budi. Da ji tung, da ji tung, da ji ngaja, da ji bøli, me bëëd tegø yï gen, me nenni yïn kinni yï ba kïddi jwøk. Keløg da tyëng käle me nudø ki yïëy ki Yëso Krïstø wë. Kipe kinni wäd bäng kì kenyani, keny-a ápëj ge ki pëj møg, Pïtør menani, áwïy wïy gø yïëy. Wïy gø bëëd ba lugø bang gø ni mi ka lugø bang Yëso. Tyëng käl gen, ma bëëde me lugø bang Yëso, kì bøl kenyani, ábëëde bøgøn. Tyëng käl yagani, pädhi kinø kede. Nyimïa Yëso, ge bëëd ge ba lugø bang Yëso Krïstø wë. De keløg yï ka yij wäny men-a cwøl-a Gwøg Tyëng Wödø, kwan mø nying da dar 1, ka ceg yï ki rang kì kwan mø nying ki thønhø 13 gïti 14, ci ka yod kinni ya gøl bënn ge rëb, kì öd ákyel kì kal ákyel. Nyimïa Yëso, Yëso yïëy gen. Ge yïëy kinni ge bï be rëbø ki bängø mø Yëso Krïstø wë. E kal menani ábëëd e da wëëgø ki mëgg. Ge göggi ba dhanhø ákyel. Ba gwedø kì wäny menani, ka kidhi wäny mi Gwøg Tyëng Wöd, kinni i ge bëëd e ge ya i rum ákyel. Ge kwäj ákyel. Ge göggi ba dhanhø ákyel. Yïn, wöd men-a köbbi yï kenyani. Keløg yïn ane yï ba kïj. Keløg da gïj menyi köög kì men-a yïn yï ba kïj. Keløg da rum menyi bï kinni men-a keløg de bëëde da maya de bëëde nud. Walà wïya de bëëde nud. Walà ómïya de bëëde nud. Walà nyimïya de bëëde nud. Kwøbb-a kööb kì men-a keløg. Kwøb møgani, ge dø de banyø yï dicängtïn. Bänyi gen kì bøl kenyani. Ya köbbi wun, wun a cwag møg. Møg-a nyi päddi, a nyi köbbi. Ka rum gø käll yïn kidhi kunde mayi gøn, ma tøg kömi läb kenyani. Ka rum gø käll yïn kidhi kömi kunde ómen, walà nyimen, ma tøg kömi läb kenyani. Ka rum gø käll kidhi kunde wïyi gøn, ma tøg kömi läb kenyani. Kì cen, ka nyi wïyø yïn kinni obëëd yi kim. Ya ca yï köbbi yïn a wëy møg kì ri nying Yëso Krïstø wë. Bï wäg kì bëëd mi dhanhø men. Bï wäg kì rum dhanhø menani, kì ri nying Yëso Krïstø wë. Kipe kinni Yëso Krïstø wë okööbø kinni dhanhø menani ko bëëd ba kïj. Obëëd ya da nyimen. Obëëd de ya mayi gøn, obëëd ya de ya wïyi gøn. Kì ri Yëso Krïstø wë. De yïn a göög a cyëg nying gø en. O ji møg-a buti gøn dhäl kinni ngejø kì yïe. Ji møg-a cungi gøn gø dhäl ngejø kì yïe. Ya ca yï köbbi kinni kì bøli kenyani, kì ri nying Yëso Krïstø wë. Bï wäg. Kì bøli kenyani, bï wäg kì nënni gøn, bï wäg kì rumi gøn, kì ri nying Yëso Krïstø wë. Ya döggi yïn pwøj, yïn a Yëso Krïstø wë. Kipe kinni kì ri. Wa de møg nyigi, wa de nyigi kwan ge ngenyø. Ya döggi pwøj kì ri møgani. Amen. Wa kedhi be kwäjji, ki bër kwøb møg-a nu løb ya kì kenyani, wiy ki gugø ge ba kwäjji. Møg-a nu nywag ya kì kenyani, wiy ki gugø ge ba kwäjji. Nganu cu. Cwäjji ka lidhi piny, dhanhø cigg-a tham. Keno yiel en. Jammì ber ge kwäjji wa, wiy ge käl wa wäg ki pwöny menani, ki wänyi menani. Jammì dwaddi keno ber ge kwäjji wa. Ki tyeli mal, kwäjji wa ki bër ji møg-a wiy Jwøk ka kär kwanyi gen a ka Jwøk. Jwøk ábänyi gen ki nying kär. Ka áwum gen ki yïddi ki jammì kì cing gen. Áyoddi ge ca läw kì yij ri Jwøk. Ri gen ájyäng ge ri jammì møgani. En a kømmi Yëso kinni, da ji ma ájyäng ri gen ri kär, møg-a nuddø kì yï gen. O Jwøk men-a cwäj jammì møg-a ying cing gen. Anen gen kì kaba ji me kär. Jwøk menani bong ber gøn kì yï gen. Jwøk men-a yïddi jammì, a yïddi jammì møg-a nudd bënn, keløg ge ba dhab. Keløg ge ba läy. Keløg ge ba piny. Keløg ge ba ji. Kipe wänyi Jwøk ca kwøb kinni, i kömi piny ki jammì a ying ji gøn, ba møøg Jwøk. O anan, ji nudd ma ákäbbø ki jammì Jwøk. Jammì Jwøk nudd ma wänhi cing ji. Ki jammì møgani keny-a wänhi cing ji møgani, gïjø men-a ágwøg gen, ba kinni kömi ge lug ge Jwøk. En a lidhø kì jalni, ba kinni jalni ádhwödhø kì bøli Yëso ka e kedh. Kömi gø ólugø yi men ngø? Jalni keny-a ádhwödh en yi bøli Yëso, ákedh kömi gø luggi en Yëso Krïstø wë. Ki ngø? Ki bër gøjji mi jamm. Jamm gen a göggi ba gï piny, men-a yï gø göggi a näg, men-a luggi kömi gø Yëso Krïstø wë. Wa kedhi be kwäjji ki bër ji møgani, bene thil be men-a be kwäjji wa ki tyel mal. Rëbbi ki yan ki kwäjji menani. Keløg da dhanhø me ngänyin, me kömi gø luggi Jwøk, ki nyingi jamm møg-a ying yie, jamm møgani göggi ba yöö men-a bany gø Jwøk. Kwäjji ki bër gøn. Keløg yï duk a yï bëëd a yï cungi mal, yï kwäjji yï rummi cungi piny. Yöö men-a kwäjji yïn. Rëbbi ki yan ki kwäjji ki bër ji møgani. Wa kwäjji ki bër gen, ki pa kenni o pëthi gen, luggi gen kun di Jwøk Yëso Krïstø wë. Ba dyër, yïn a Jwøk mi wøn, yïn a Jwøng-a cwäj jamm-a nen ki møg-a ba nen. Ba ri a kääl-a jamm bënn, møg-a nen ki møg-a ba nen. Keløg a pädhi yïn, bong gïj me de be nut. Wuö, ya kwäjji wuö Jwøøg-a. Yïn a yiëëde mi wøn. Yïn a Jwøk men-a nuddi kì kömi piny kì kenyani, kipe kwøb yiel dhanhø. Ya kwäjji wuö, yïn a ngäny nyingi ji møgani, a ngäny kwanni gen, ji møg-a luggi kömi ge yïn. Ya kwäjji ki bër gen wuö jwøøg-a. Yëso Krïstø wë, ba kinni wu luggi pëthi gen. Wïli rummi gen. Wïli rummi gen. Wun a wëy møg-a, a wïli rummi ji møgani, kì ri jwøng-a cwäj jamm. Yi jwøng-a cwäj ji møgani, ya ca wu köbbi kì bøli kenyani, kì ri nyingi Yëso Krïstø wë, bi wäg kì rummi ji møgani, kì bøli kenyani. Kì ri nyingi Yëso Krïstø wë, ya köbbi wun kinni, kedhu wäg kì rummi ji møgani. Kipe kinni ji møgani, ge ba cuggi ki gølø yï wun, ki gøjji jamm møg-a ying cingi gen. Jamm møg-a ying cingi gen ba cuggi göggi ba yöö, men-a wiy gen, o jwøk beny gen. Kì ri nyingi Yëso, ya köbbi wun, bi wäg kì rummi ji møgani. Yïn a wëy kwër, yïn a nyi kääl ji, tungi di Yëso Krïstø wë, ya cïbbi ji møgani cingi, o ge kääl yïn, tungi di Yëso Krïstø wë. Amen. Kwäjji men-a ákyel, men-a be gø kwäjji wa, ji møg-a nenni gen, kinni ge ba ji me dhïw. Ji møg-a nenni gen, kinni ge ba ji me tïr. O kì nenni jwøk, da jamm me nut, me dwaddi gø di gwøg gen, gøn o gwøg gen. Da jamm me nenni jwøk, kì pyëw jwøk, kinni bene jamm dwaddi en o ge gwøg gen. O jamm møgani ba gøggi gen. O ge nenni gen, kinni ge ba ji me tïr. Jalni, yï gø nenni en, kinni ba dhanhø mø døøj. O nenni Yëso Krïstø wë, ba kinni jalni tyëng-a nyingi ge can. Bong beri ji møgani kì yie, yij gøn ba ywøng ki beri ji møg-a rang. Ba kuny ki beri ji møg-a rang. O gïj men-a ying pyëw Yëso, ba kinni o en di göög. En pyëw di lämi ki beri ji møg-a ying yij rang. Wiy wa kwäjji wa ki beri ji møgani. Keløg yïn yi cïb-a yï yod-a yïn thyew kinni yï bër a nøw. Kwäjji wa ki beri møgani. Yïn a nenni ri. Yïn a nenni ri. O jwøk yï onen en. Jalni onenø yi jwøk. Kì men-a pyëw gøn ba cyëg ki beri ji møg-a nyingi can. Ji ni be køny en. O en nenni gøn, kì møg-a ba otung jwøk, ba kinni cyëg jwøk ceg-a mïdhe kì døøj. Wuö wïy wøn, bene yïn Yëso Krïstø wë, a ngäny nyigi møgani, a ngäny wädi møgani wuö jwøøg-a. Yïn a ba jwøk mi gen, yïn a ngäny pëthi gen. Jamm-a onenø yïn, kinni gø gwøg gen, o gø ba gøggi gen. Yïn a ngäny wøw, o gen ge kuj wøw. De yan ya kwäjji köö, kinni yiebbi nyingi gen, yi jammì møgani, ni ka yiebbi jaal wangøn, kì yij gïj men-a beny gøggi gen. A kuj en a beny gøggi gen. Wuö ya kwäjji kinni yiebbi nyingi ji møgani. Yiebbi nyingi ji, yi jammì møg-a dwaddi yïn gø gøggi gen. Ki dyër, da jammì ma rumø ki gøgg. O da jammì ma rømmi dwaddi ki be gøgg. De wuö men-a be gø kwäjji a kì kenyani, men-a rømmø yïn, a kuj gen kì rummi gen. Ama jalni bëëd ókwïj wøw, kinni göggi ji møg-a nyingi tan, ba gïïpwöny mi dwaddi gø göggi gen. Ya kwäj wuö wïya, kinni yiebbi nyingi nyigi møgani. Yethi pëthi gen, yiebbi nyingi gen, yethi rummi gen. Ka nëngi gen ki tegø thyew. Nëngi gen ki tegø yïn a Yëso Krïstø wë. Me wiy gen, o gïjø men dwaddi yïn o gø gwøg gen, o gø lwängi ki gwøg kì keri tegø menani. Wiy tegø men o wiy gen, o gø lwängi gwøg ki jammani. Wiy tegø men o be kääl-a yï, yïn a Yëso Krïstø wë. Amen. Kì bøli kenyani, wiy pwøj döggi wa jwøk. Ya dwa yï köbbi dha men nuti ki yan kì lany kenyani. Kì gwäny men a räng wa, ya dwa kän wø ki pwøj. O jwøk pwøj wa kì møgani. Pwøj men-a yï gø kääl wø kì kenyani. Ba kinni, yïn, Yëso köög kinni, yïn óbëëd yï da nyi myöm mangeny. Wiy jwøk pwøj yïn, kì bøli kenyani, ki beri ji møg-a nyi cwøl yïn kì nyimya, nyimya. Wiy jwøk pwøj yïn, ki beri ji møg-a nyi cwøl yïn kinni omya, omya. Wiy jwøk pwøj yïn, ki beri ji møg-a nyi cwøl yïn kinni maya, maya, maya. Wiy jwøk pwøj yïn, ki beri ji møg-a nyi cwøl yïn kinni wïya, wïya, wïya. Cwöd møgani, ge kømmi Yëso Krïstø wë, kinni yïn yï óbëëd da ji me cwøl yï kinøw. Wiy jwøk pwøj yïn, wiy jwøk pwøj yïn kì bøli kenyani, ki beri ji møgani, dha men ónywøl yïn, dha men ókääl ri, yï ócwøl en kinni ma, yï ócwøl en kì wïyø, yï ócwøl en, dhanhø me wun ókääl yi me yï ókyel, yï ónen en yï ba ómen, yï ónen en yï ba nyimen. Wiy pwøj döggi wa jwøk ki ber møgani kì bøli kenyani. Wuö wïya ki tyeli mal. Ya ca kwøbbi kinni pwøj ba møgí. Ki ber nyimya bënn. Møg-a yïëy kì yethi pëthi gen. Ka ya nen gen kinni ya ba ómïï gen. Ka ya döggi yïn pwøj. Ki ber ji møg-a nen gen, nen yan kinni ya ba ómïï gen. Kipe kinni møgani, bene møg-a kwøbbø yïn kì yij gwäny. Kinni, yï óbëëd da nyi mya, yï óbëëd da wëëg møg-a, yï óbëëd da mëëg møg-a, ya kwäjji wuö jwøøg-a kì bøli kenyani kinni, yï bi nyingi nyingi møg. Kì yij møgani. Ka ya döggi yïn pwøj thyew, ki ber gen, kipe kinni, wøn wø göög-a nyi mëëg. Kì bag mi. Ya döggi pwøj wuö jwøk, ki ber gen, kar-a bø yïn, kipe wëy ákyel men-a ácïb yï wøn, ba wëy men-a cwøl yï wøn, kinni wø ba nyi mëëg. Yïn a Yëso Krïstø wë. Pwøj ba møgí. Pwøj ba møgí wuö Yëso Krïstø wë. Kipe døøj mi men. Pwøj ba møgí kipe døøj mi menani. Kipe wur men-a wur nyigi møgani. Ji møgani møg-a wur gen. Ji møg-a wur nyigi møgani. Ji ni gø wur gen. Nyigi møgani wur gen. Kipe kinni yï ge da ngädh kinni ji møgani ge ba nywøli. Ya döggi pwøj wuö jwøk. Ki ber ngädh menani. Ya döggi pwøj ki ber yöö men-a wur gen. Ya döggi pwøj wuö jwøk. Ya döggi pwøj wuö. Yïn a Yëso Krïstø wë. Amen. Gïj men-a ying cen, adwaddi ya óbëëd gø kwäjji wa. Gïj men-a ying cen, adwaddi yan, óbëëd gø kwäjji wa. Ba gïj men-a ying aya 30. Keny-a kööbø kinni, óbëëd. E da ji, men-a ópëdhi ki ópäng-a ámän. Men-a óman nyigi jwøk. Yï ko yïëy. Yï ko yïëy. Kinni ówëy menani. Gööge kì yï ji. Yï ko yïëy. Kinni óyï man. Ki dyër. Dhøggi ji ba lwängi ki twöj bënn. Rumi ji ba lwängi ki jaggi bënn. De ya dwa yï kööbø kinni da gïj me cuggi ki gwøgø yï. Ba kinni männ ba nyin. Yëso okööbø kinni, ji møg-a luggi ki bang gøn. Da ji møg-a man gen. Yï ko yïëy. O yï de ki ji me man yïn. Kipe kinni, bong dhanhø, me nyi man omäl. Bong dhanhø, me nyi man car. Bong dhanhø ma kööb kinni ba dwa cäng. Bong dhanhø di cyäng tin me kam ki di män ki cäng. Bong dhanhø di cyäng tin me kam ki di män ko omäl. Yëso kì kenyani ca kwøbbi kinni da wëy men-a okedh-a pädhi ji. Ka ji møg-a lugø kì bang gøn. Ka ji ni gø man. Ni ka jyägø wëy møgani kì yij nyimen kì kal. Amani yij nyimen. Ya dwaddi köbbi kì dhanhø men-a nenø yïn yi pyëwí, áyï manø kì yee. Da rum mø nyi bï mal kì pyëwí. Kinni, ngede, ya omanen, ka lidh gø yan nyi ca ngun piny, nyi ca ngun piny ki law. Bany møgani, bany mänhø menani, mänhø men-a man yïn. Wuö, ba yïn a ngäny ji møgani wuö jwøk. Yïn a ngäny gen, yïn a Yëso Krïstø wë. O yïn a köbbi wøn kinni nyi kwäjji wøn, ki beri ji møg-a man wøn. Ji møg-a man wøn, møg-a man wøn, wø ceg yïn, kinni kwäjji wøn ki beri ji møgani. Kì tyel mal, ya kwäjji ki beri ji møg-a beny kwäj, ki beri ji møg-a man gen. Kinni dwöög law piny ki ber gen. Kipe cigg møg-a ceg gen yïn, ba kinni nyi kwäjji gen. Ki beri ji møg-a man gen. De ka cög gïni beny gwøg gen. Tyëng mänhø ce ngënyø. Tyëng mänhø møg gen ge ca yïge ki medd. Kwan ge ca yïge ki medd, kwan ge ca yïge ki medd. Ya kwäjji wuö wïya kinni dwöög law piny ki ber gøn. Ama cigg møg-a ceg yïn, beny gwøg gen. Beny kwäjji ki ber tyëng mänhø. De ji ni gø ce aman en. Ya kwäjji wuö wïya kinni dwöög law piny ki ber gøn. Kì kenyani, ya kwäjji wuö wïya, ki beri ji møgani, ji møg-a dwa a wumi tïng mal nget mänhø. O ji ni anan, yethi ge päng-a mänhø, pädhi ge päng-a mänhø, wuö Yëso Krïstø wë. Ya kwäjji kinni mänhø menani wë dhïri wäg. Kì yethi rumi ji møgani, kì yethi nëni ji møgani, kì yethi pädhi ji møgani. Yïn a Yëso Krïstø wë. Ama bene gïn-a ceg wø yïn, kinni kwäjji wøn ki beri ji møg-a man wøn. Ji møg-a göög ki jammì árij ki ber wøn. Gïn-a ceg wø yïn ba kinni kwäjji wøn ki beri ji møgani. O bene gïj menani, en a kwäjja ki bøl kenyani. Yïn a rädhi mi ya, yïn a rädhi mi wøn, Yëso Krïstø wë. Wun a wëy møg-a dwa kedhi yij ji. Wun a wëy møg-a kedhi yij ji møg. Kinni o pädhi gen päng-a wun ki mänhø. Ya ca wu köbbi kì rëy nyingi Yëso Krïstø wë. Kedhi wäg kì yij rumi ji møgani. Kedhi wäg kì yij rumi gen. Kì rëy nyingi Yëso Krïstø wë. Kedhi wäg kì yij rumi gen. Bong tegø mi wun. Bong-a mänhø me cuggi gwøgø yï wun. O ji møgani wø man gen. O ji møgani ya man gen. Ji møgani wuö møg-a man en. Ji møg-a man en. Wëy møg-a bï yi pädhi ji møg-a mänhø. Ya köbbi wëy møgani kì rëy nyingi yïn a yøl Yëso Krïstø wë. Ya köbbi wun, wun a wëy møg kì rëy nyingi Yëso. Kedhi wäg kì rumi ji møgani. Ki bøl kenyani, kì rëy nyingi Yëso Krïstø wë. Yï wun bong tegø. Yï wun bong tegø. Me känwu ki mänhø o cïb-a wun pädhi ji møgani. Kì rëy nyingi Yëso Krïstø wë. Gwøg mi wun ba ba nyøg kì yï wøn. Gwøg mi wun ba ba nyøg kì yï wøn. Wun ba omäl ki ber kömi piny kenyani. Wun ba car ki ber kömi piny kenyani. Wun ba lwäng-a wun ki man ka møg-a wu pädhi käj gen. Kì rëy nyingi Yëso Krïstø wë. Møg-a wu ba tyam bënn, kì rëy nyingi Yëso Krïstø wë. Bong tegø mi wun. Kì rëy nyingi Yëso Krïstø wë. Wø cungi kenyani, wø cungi yïddi kedi, kì ri tegø mi Yëso Krïstø wë. Wöddi men-a nywag wa, wöddi menani ya yi wänyi. Ya yi wänyi mi mak. Kwan møg-a nyingi dadar 10, kwan møg-a nyingi ka thønhø, 17, gïti 31. Gïjø men-a yij gø köbbi ya kì kenyani ba jamm-a áryew. Kwøbbe yien na árïw men-a kømmi Yëso ba ngø? Bene gïn men-a ying man men-a yï gø köbbi yan, oryeu gen ba pëj mi wädi bang. Gïth jwøk óbëëd ki yïn, wø cingi yït kì ri tegø mi Yëso Krïstø wë, kì yï yöö men-a göög gen, kì yï cwöddi mi gøn. Ya dwaddi yï köbbi kinni wiy tegø mee ki dhwøng mee yuu jaggi en, o nyingi óyïb en kì yij wänyi mi gøn, ki yöö men-a røm en. Wiy møge cyëg wa ki wöör men-a ceg wa tïni, o ya ca kwøbbi kinni keløg wöör men tøg-a yï, o dwaddi yïn, o ör yïn. WhatsApp mi anud. O ör yïn. Wöör men ceg cuggi ya ör yïn. De wiy lung wa kedi. Kì cen, ya døge pwøj wun wu bënn, wun a ji ma bënn wun kì lany. O wun a ji ma pëdhu kön kinni wöör mi di cäng tin. O nywag wun ki ji møg-a kyel thyew. Wiy tegø mi jwøk óbëëd ki wun, wu køny en kì yöö mee. Dø car, shukran. Gïth jwøk óbëëd ki wun.